Hi de, hi de. Hen phot bu nong. An omo to no khat dong. Gap tip be. Gap. Tho bang tan mo. Khong, len ben tra len. Oi, video dai, pa. Sia, pa. Sia lai. Len ben sia. Pui. Ya om, ni om. Kau patai, kau patai. Thau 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 thau, ngan yo. Hiep chu, hiep chu. Mot tho day toi dang kia. Tam yom. Di se thua se tuyen, thua se tuyen. No san lui. Siyin, Siyin. Siyin. Siyin pistol. မိခွန် မိခွန်လို့ ပြောရတယ် ဒီဟာတွေ။